Pǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni rá tiqkvt tashìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 51 ciq kèní 58 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Ngà nø muqlàng kèní la daqà we cúnshì we zidòng lòng ǿngàe. Zidòng yalòng v́m bǿò gǿ nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe. Vrá rvgaq tø̀m vsvng gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m dvpvt ngàí zílv́m zidòng lòng nø ngà sha íe a lòe. Wervtnø Yuda vsvngrì nø tasv̀ng vzing sórí yapèí kadø wa angsha nø nøngmaq svng dvkélv́m èwàì ma wae. Wervtnø Yesuí yadø a lòe. Ngàí kadø̀ng v̄la nìni, namaq nø vsvng angcè pè angsha mèkénøng ang shvwi mèatnøng nìnø namaq vdùng taq gø̀nshaq màvl. Ngà sha ke nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq v̄le. Vrá tiqciq lv̀ngdø̀m ni taq ngàí wegǿ svng dvzunlv́m íe. Pvwálv́m wani ngà sha nø v́mlv́m mvdø̀ng íe. Ngà shvwi gø aqlv́m mvdø̀ng íe. Ngà sha ke nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø ngà vdùng ø v́l døng nø ngà gø ang vdùng ø v́l dønge. Cúnshì pè vpèí ngà svng dèzv́r dakngà nø vpè taqkèní ngà gø cúnshìng dø tiqdvchá ngà svng èvm we wegǿ gø welùng døni ngà taqkèní cúnshìlv́m íe. Yalòng nø muqlàng kèní la daqà we zidòng lòng íe. Nvkup nvkàng maq nø mana vm nìgø shì yà ngì. Inìgø zidòng yalòng vm gǿ mv̀ng nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe a lòe. Mòngkà tashø̀n wegǿ vrv̀m mvdv̀m taq gvray yv́ng kèní mòngsvròng laq tuq dá.